1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. आया रे, आया रे. ಹೀರಿಕಾಯಿ, ಸೌತೆಕಾಯಿ, ಹೀರಿಕಾಯಿ, ಸೌತೆಕಾಯಿ. ಹೀರಿಕಾಯಿ, ಸೌತೆಕಾಯಿ, ಬೆಂಡೆಕಾಯಿ, ಹೀರಿಕಾಯಿ, ಸೌತೆಕಾಯಿ, ಬೆಂಡೆಕಾಯಿ. आधा रेट, आधा रेट, आधा रेट. ककड़ी वाला, ककड़ी वाला. आया रे, आया रे, ए सुनीता. ಏ ಅಪ್ಪಾಶಿ. ಸೌತೆಕಾಯಿ ರೇ, ಹೀರಿಕಾಯಿ ರೇ, ಸೌತೆಕಾಯಿ ರೇ, ಹೀರಿಕಾಯಿ ರೇ. ಹೀರಿಕಾಯಿ ಸೌತೆಕಾಯಿ, ಹೀರಿಕಾಯಿ ಸೌತೆಕಾಯಿ. Half rate, half rate, half rate, half rate. आया, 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 आया. ಹೀರಿಕಾಯಿ ಸೌತೆಕಾಯಿ, ಹೀರಿಕಾಯಿ ಸೌತೆಕಾಯಿ, ಬೆಂಡೆಕಾಯಿ. 200, 300, 200, 300, 100, 200, 100, 200, 100, 200. तो ये 700, ये है, ककड़ी है 650, भिंडी 500, ये भिंडी 500. आया रे, आया रे, आया रे. एक एक कैरेट में कितना कितना वजन आता है? एक एक ककड़ी है, 18 किलो होती है. हाँ. तुरई है सर, 12, 13 किलो होती है, भिंडी 10 किलो होती है. ಸೌತೆಕಾಯಿ, ಸೌತೆಕಾಯಿ, ಅದು, ಅದು 200, 200, 200. हाँ? 700 ला, खाली 700. अरे भारी, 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 भारी. ಬದನೆಕಾಯಿ, ಬದನೆಕಾಯಿ, ಬರ. 700 ರೂಪಾಯಿ. ಬದನೆಕಾಯಿ, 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 ಬದನೆಕಾಯಿ. ये बैगन, ये बैगन, ये बैगन, ये बैगन, ये बैगन. वाह रे बैगन, वाह रे बैगन, वाह रे बैगन. ಬದನೆಕಾಯಿ, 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 ಬದನೆಕಾಯಿ. ये बैगन, ये बैगन, ये बैगन, ये बैगन, ये बैगन. वाह रे बैगन, वाह रे बैगन, वाह रे बैगन. वो दूसरे का वाला खेत तुम्हें.